Assalamu alaikum. Uggwá community bointé ki ki dorhar? Uggwá community dháke de háre? Uggwá community bolte ek lombor mazé uggwá community táa foribó de leader. Ze leader or hotá zoriya beggúne cánti fa, beggúne fúne. Onorá yó deikkó, cúde 11 zon na, bohól kéla de héçe yó uggwá de asé captain de, captain. Hítar hotá loiyaré de asé beggún solé de, zodi captain no tákito zar issá tete to solto. Óite añára ehón hé fordar mazé aigiyói. Uggwá community maite hás gorí uggwá leader, dui lombor mazé erimma uggwá group zorurot, educated ókkol. Educated bolte zetará niki student or uzu kéyal raké, student ore keéngorí develop gorí taijjón de, ze niki school or uzu kéyal raké, hérimma uggwá group zorurot. Ar uggwá group zorurot, zin niki educated ókkolóre affect goitté aibó, affect híinoré de asé córai dibolla hérimma uggwá group zorurot. But kintu añárar community mazé híin nái. Hétolla buli to edúkkun duk fair. Community mazé hás gorí eskuilla fuaindóre de asé encourage goré de, eskuilla fuaindóre wé ókkol dahái de de, hérimma uggwá group zorurot. Education can change the world. Education hoóde híine de asé duniyaré céñc gorí faré. Education e community re céñc goré de. Duniyar mazé erimma dec tuñí no dekó, erimma community no dekó. Community mazé fottí uggwá dorhar engineer, doctor, master, óitoba fighter. Beggún zorurot. Onorá zodi community zodi develop goitté saádde tákile, híin de asé beggún create gorí ar de asé ki gorát foribó? Gorá foribó, zodi se gorí no faro tákile honó ottór mazé community banai no faribá. Zar ham taré diya foribó. Community tarfore bonibó de. But kintu añárar community mazé híin kissú nái. Student ókkol fonná forer, ki forer zana yó nái. Híin de asé fottí uggwá, zodi se ehón zetará niki hókumot gorér añárar community r bútore, beggúnottú híkka diyan diya foribó, cúde nizor personal jiníc or uzu diyan dile noóibo. Community loi zodi hás gorí tákile cúruttu gorí dhoóñr foijjonto beggún or uzu kéyal raká foribó. Cúde añár daitto ziyán, yían noói. Onorá zodi farodde tákile onoráttu yó ar uggwá daittoman banai diya foribó. Bana fighting gorí dec loi no fare, bana writing loiyaré dec loi no fare. Writing ó laibo, fighting ó laibo. To community re zodi banaitó mone hoó de tákile zin zin hoiyé híin de asé follow goillé óibo. Hás gorí añí uggwá naingari tamano, añí uggwá student. Añí uggwá motivational speaker or dhikká gorí hotá hoitó sai. Hás gorí motivational speak hoóde ki, motivational speech hoóde ki, motivational speech hoóde zibá niki loser asé, ítararé encourage goré de. Zetará niki loser asé, taráre encourage goré de. Zetará niki honó ekkán ham mazé nizottú ability asé, kintu goríbolla wé ókkol tuwai no far. Motivational video fúni ar de asé ítara wé ókkol fa, íbaré de asé motivational speaker hoóde. Hás gorí video lamba goittó no sai, short clip uggwá video, onorá zodi video bála lage de tákile please añár video re share goríba. Assalamu alaikum.